ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱳᱭᱳ ᱟᱨ ᱥᱤᱢ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱟᱵᱮ ᱨᱟᱥᱟ ᱚᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱵᱚᱱ ᱟᱭᱩᱢᱟᱹᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱭᱤᱠ, ᱥᱮᱭᱟᱨ, ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱫᱟᱵᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱞ ᱟᱭᱠᱚᱱ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱵᱚᱱ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱮᱞᱟ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱛᱳᱭᱳ ᱟᱨ ᱥᱤᱢ ᱯᱷᱩᱞ ᱠᱤᱱ ᱯᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱜᱟᱛᱮᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱯᱷᱩᱞ, ᱟᱞᱟᱝ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱝ ᱜᱟᱛᱮᱭᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱞᱟᱝ ᱱᱮᱣᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱤᱢᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱵᱳᱜᱮ ᱜᱮ, ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱝ ᱱᱮᱣᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱳᱭᱳᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱡᱚᱜᱟᱲ ᱡᱟᱣᱨᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱚᱜᱟᱲ ᱡᱟᱣᱨᱟᱭ ᱢᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱞᱟᱝ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱠᱤᱱ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱤᱢ ᱫᱚ ᱦᱳᱲᱳ, ᱡᱚᱱᱚᱲᱟ, ᱵᱟᱡᱽᱲᱟ, ᱡᱟᱱᱦᱮ ᱥᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱟᱡ ᱮ ᱡᱚᱢ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱳᱭᱳ ᱫᱚ ᱠᱟᱠᱲᱟ, ᱜᱷᱤᱱᱱᱤ, ᱥᱚᱥᱚᱨᱚᱡ, ᱨᱚᱴᱮ, ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱟᱡ ᱮ ᱡᱚᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱮ ᱯᱩᱱ ᱢᱟᱦᱟ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱥᱤᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱤᱥᱤᱱ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱤᱢᱮ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, ᱪᱮᱞᱮ ᱯᱷᱩᱞ, ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱤᱥᱤᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱤᱥᱤᱱ ᱮᱱᱟ, ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱜᱮ ᱥᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱛᱳᱭᱳᱭ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ, ᱦᱮᱸ ᱯᱷᱩᱞ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱤᱥᱤᱱ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱢᱟ ᱞᱟᱝ ᱫᱩᱞᱟ ᱟᱨ ᱞᱟᱝ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱠᱤᱱ ᱫᱩᱞ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱳᱭᱳᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱯᱷᱩᱞ, ᱫᱮᱞᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱞᱟᱝ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱥᱤᱢᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱵᱳᱜᱮ ᱜᱮ, ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱝ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱳᱭᱳ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱳᱭᱳᱣᱟᱜ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱠᱤᱱ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱥᱤᱢ ᱫᱚ ᱥᱮᱭᱟ ᱜᱮ ᱥᱚᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱧᱩ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱳᱭᱳᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱦᱮᱸᱫᱟ ᱯᱷᱩᱞ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱧᱩᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ? ᱟᱫᱚ ᱥᱤᱢᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮ ᱯᱷᱩᱞ, ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱫᱚ ᱥᱮᱭᱟ ᱜᱮ ᱥᱚᱭᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱦᱚᱧ ᱧᱩ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱮᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱳᱭᱳ ᱮᱥᱠᱟᱨ ᱜᱮ ᱧᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱭᱟ ᱡᱟᱹᱛ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱣᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮᱢ ᱧᱩᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱥᱤᱢᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱯᱷᱩᱞ, ᱫᱮᱞᱟ, ᱟᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱞᱟᱝ ᱧᱩ ᱟᱴᱠᱟᱨᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱟᱫᱚ ᱥᱤᱢᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱤᱱ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱛᱚ ᱟᱫᱚ ᱧᱩ ᱠᱤᱱ ᱧᱩᱭᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱵᱮᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱤᱱ ᱧᱩ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱟᱫᱚ ᱥᱤᱢ ᱫᱚᱭ ᱞᱟᱞᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱛᱳᱭᱳ ᱫᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱮ ᱠᱩᱨᱢᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, ᱫᱷᱩᱨ ᱨᱮ, ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱚᱲ ᱛᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱠᱷᱩᱵ ᱮ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱪᱚᱝ ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱝ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱩᱞ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱧ ᱡᱚᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱥᱤᱢ ᱫᱚ ᱵᱩᱞᱮᱱ ᱛᱮ ᱠᱚᱵᱚᱜ ᱠᱚᱵᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱱ ᱩᱱᱤ ᱛᱳᱭᱳ ᱫᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ, ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱨᱮ, ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱨᱮ ᱥᱤᱢ ᱟᱞᱚᱢ ᱱᱟᱹᱛᱤᱧᱟ, ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱨᱮ, ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱨᱮ ᱥᱤᱢ ᱟᱞᱚᱢ ᱱᱟᱹᱛᱤᱧᱟ, ᱟᱢ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱥᱤᱢ ᱛᱳᱭᱳᱭ ᱞᱟᱸᱫᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱦᱟᱹᱰᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ, ᱜᱟᱹᱰᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱠᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱱᱟᱹᱛᱤᱧᱟ, ᱜᱟᱹᱰᱭᱟᱹ ᱨᱮ, ᱜᱟᱹᱰᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱠᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱱᱟᱹᱛᱤᱧᱟ, ᱨᱚᱴᱮ ᱠᱟᱴᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱥᱩᱲᱟᱹᱢ ᱥᱚᱜᱟ ᱠᱮᱫ᱾ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱫᱚ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱫᱚ ᱥᱤᱢ ᱟᱞᱚᱢ ᱧᱩᱭᱟ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱫᱚ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱫᱚ ᱥᱤᱢ ᱟᱞᱚᱢ ᱧᱩᱭᱟ, ᱟᱢ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱥᱤᱢ ᱛᱳᱭᱳᱭ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱠᱟᱱ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱩᱱᱤ ᱛᱳᱭᱳ ᱫᱚᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱥᱤᱢ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱞᱦᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱡᱚᱠᱷᱮᱱ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱥᱤᱢ ᱮᱸᱜᱟ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱵᱩᱞ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱭ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱮ ᱯᱷᱩᱞ, ᱢᱟ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱢᱮ, ᱢᱟ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱝ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ᱾" ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱥᱤᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ, ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱛᱷᱤᱨ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱱ ᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱤᱢ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚ ᱨᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱤᱭᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱡᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, ᱫᱷᱩᱨ ᱨᱮ, ᱥᱤᱢ ᱡᱤᱞ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱡᱷᱚᱛᱚᱧ ᱡᱚᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱤᱢ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚᱠᱚ ᱴᱩᱣᱟᱹᱨ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱵᱟᱲᱟ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱟᱹᱥᱩᱞᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱛᱳᱭᱳ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱜᱚᱡᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱱ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱛᱳᱭᱳ ᱫᱚᱭ ᱦᱮᱡ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱜᱽᱱᱟᱹ ᱯᱮ ᱨᱟᱜ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱸᱫᱮᱨ ᱢᱟᱢᱚ ᱮᱸᱜᱟᱧ ᱮ ᱜᱚᱡ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱞᱮ ᱨᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱯᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡᱼᱟ? ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱪᱩᱞᱦᱟᱹ ᱨᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱵᱳᱜᱮ ᱜᱮ, ᱢᱟ ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱷᱟᱱᱫᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱡᱚᱝ ᱯᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱛᱳᱭᱳ ᱫᱚᱭ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱤᱢ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱢᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱱᱩᱭ ᱛᱳᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱭ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱯᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱦᱚᱞᱟᱱᱚᱜ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱸ ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱛᱳᱭᱳ ᱜᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱱᱩᱭ ᱛᱳᱭᱳ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱜᱚᱡᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱭᱳ ᱫᱚᱭ ᱵᱮᱞᱮ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱩᱥᱟᱹᱜᱟ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ? ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱞᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱜᱚᱡ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱭᱟ ᱵᱮᱞᱮ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱩᱞᱦᱟᱹ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ, ᱩᱱᱤ ᱛᱳᱭᱳ ᱵᱚᱱ ᱜᱚᱡᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱚᱵᱚᱜ ᱠᱟᱬᱟ ᱜᱚᱫᱮ ᱢᱮ, ᱟᱨ ᱟᱢ ᱫᱚᱭᱟ ᱛᱚᱠ, ᱠᱚᱪᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮ ᱥᱚᱵᱚᱜᱮᱭᱟ, ᱧᱤᱨ ᱩᱰᱩᱠ ᱡᱚᱠᱷᱮᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱟᱞ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱜᱚᱫᱮ ᱢᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱠᱷᱩᱲ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱭᱟ ᱩᱠᱷᱩᱲ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱴᱷᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱛᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱛᱟᱲᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱧᱤᱨ ᱩᱰᱩᱠ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱛᱟ ᱜᱚᱫᱮ ᱢᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱛᱳᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱜᱚᱡ ᱩᱛᱟᱹᱨᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱛᱤᱥᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ? ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱤᱢ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱵᱳᱜᱮ ᱜᱮ, ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲᱮ ᱴᱩᱣᱟᱹᱨ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱡ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱜᱚᱡᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱠᱚ ᱛᱟᱲᱟᱜ ᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱥᱤᱢ ᱫᱚ ᱴᱮᱸᱜᱚᱡ ᱟᱱᱛᱮ ᱯᱟᱠᱷᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱛᱷᱤᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ ᱞᱚᱞᱚ ᱛᱚᱨᱚᱡ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱚᱯᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱛᱳᱭᱳ ᱫᱚᱭ ᱦᱮᱡ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱛᱳᱭᱳ ᱫᱚ ᱪᱩᱞᱦᱟᱹ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱴᱷᱮᱱᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱴ ᱜᱟᱸᱰᱚ ᱮᱥᱮᱫ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱞᱟᱦᱟ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱛᱮ ᱪᱩᱞᱦᱟᱹ ᱛᱚᱨᱚᱡ ᱮ ᱜᱟᱫᱩᱡ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱞᱮ ᱫᱚ ᱴᱷᱩ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱟᱞᱛᱮ ᱢᱮᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱠᱟᱬᱟ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱤᱛᱠᱤᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫᱟ, ᱳ ᱦᱳ ᱦᱳ ᱨᱮ, ᱪᱟᱵᱟᱭᱤᱱᱟᱹᱧ ᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱧᱤᱨ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱛᱚᱠ ᱵᱷᱤᱸᱫᱟᱹᱲ ᱜᱚᱫ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱭᱳ ᱜᱳ, ᱵᱟᱵᱟ ᱜᱳ, ᱪᱟᱵᱟᱭᱤᱱᱟᱹᱧ ᱜᱳ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱮᱱ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱜᱮ ᱧᱤᱨ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱯᱤᱸᱰᱟᱹ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱞᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱲᱤᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱠᱷᱩᱲ ᱧᱩᱨ ᱜᱚᱫ ᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱛᱚ ᱮᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱴᱮᱯ ᱴᱮᱯᱮ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱤᱢ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱴᱮᱸᱜᱚᱡ ᱟᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱧᱤᱨ ᱦᱮᱡ ᱜᱚᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱠᱚ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱠᱟᱞᱛᱮ ᱦᱟᱛᱟᱝ ᱜᱮᱠᱚ ᱠᱩᱴᱟᱹᱢ ᱛᱩᱫ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱦᱟᱛᱟᱝ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱞᱮᱨᱮᱱ ᱟᱭᱳᱢ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾